Lalremruot hin ka vawk kan pam em em hi kan thla li. Kan inah hian kan sawi tur chu vawk a thi thu leh iengtin nge tuia khan kan pei a, kha kha kan hang sawi fie dawn a nia, a tawp thlengin min rawn ngaisak dawn a hmasan ka hung fiel hmasa ber cheu a ni. Le, unaupa Isak Lalremruotin a vawk a thi thu kha kan hang hril ding a na hi, a lung a la na khawp el a, hang hril khawma a lo ṭap nawk pei hlak a ni chu. Ehe, tuor, tuor, ṭap nawh, i hnap kan dik. Ṭap nawh, ṭap nawh, boy. Ngo, ka tuorpui che. Hi, a vawk a thi kha tu chen in a na tuor a, ka tuorpui ta la maw ke khawm. Hi, kan hang hril fie met nuom a awm a. Hi, tulai ei khawvel social media khawm ni sien la, ei unau Mizohai khawma an lo hmu ta a. Zani zanhai khawm khan a lo viral hne khawp el a. Kha kha, i vawk a thi tawm khan maw, machi kha ni engzat chi mi i nghei a machi kha? Machi kha ni 15 vel ka lo nghei a ni ka vawk. Aw, a vawk a thi ding tawm khan a lungngai leiin machi kha ni 15 vel a lo nghei a. Chun a naw le, i vawk a thi hnung khan i ngaizawng nu le ni iengzat nge in biek naw kha? Ni 7 ka biek nawh. Aw, a lung na taluo leiin maw, a hmangai tak khawm a ngaizawng nu ni 7 biek lo an awm thei le chu. A poi an tipui khawp el chun, kan hang hril fie pei ding a na, a vawk thi thu kha mi tam takin sawisel dam a lo hlaw el thei a, hi a va peina vadung kha, a va peina vadung chi kha mi hang hril pek ta. Aw, kha kha lai hmun tak kha comment-a khawm tam takin an lo hril a. Sawisel khawm ka dawng khawp el a. Amiruokchu kha vadung kha Haflong khi Haflong khawpui bazar tienga inthoka vadung ṭha naw, hmun hnawk po po peina hmun, keinihai khawmin ran dang dang, vawk bak ni lo bawng khawm thi sien la, ieng ang ran khawm thi sien la, thi ṭha nawa thi a ni phawt chun kha lai hmuna kan phum naw, hmun hnawkhai kan va pei hlak a ni. Kha lai khan tu khawm lo lungbuoi ta lo dingin ka hung fiel cheu a ni. A ṭha ta lo khai, tuta hung hril kha a poimaw bawk a ni. Kha vadung kha hmun hnawk, khawpui hmun hnawk pei hawnna a ni leiin, tui ṭha an naw ti kha mi lo hriepek inla, comment khawm khan maw. I vel tam a ka hung ziek a chu a hrethiem naw ei tam khawp el. Kha kha lai tak kha poizanin hrilfiena kan hung nei a ni a. Tun te i lung a la na mi bawk thi kha? Tuhin chu i hunhai hung fe liem pei ta. Ruol le paihai le kan hung inpawl pei ta hnung hin chu i theinghilna tieng a hung um ta maw. Kan ka tuor. Aw. Pui tawh a ni. Poi chu ka ti hlak. Kan ṭap nawk el. Ni sien la khawm, khawvel a na. I vawk man kha iengzat chi man ta ding? Ka vawk man kha ka zuk ngaituo chun, a man el, a man el chau kha ni lovin, lungsiet a um a, a man ruok kha chu 6500 hai chu ei loss a ni, ti chu ka lo hril a ni. Aw, 6500 kha lungsiet a um khawp el, ama khawm beisei takin vawk an vai a. Mi vawkte ni sien la khawm hmangai tak le dut tak a ni tina enkawl hlak, kar le a ripui hlak an naw tu kha. Aw, kar le a ripui hlak a. Vawk in ti a maw, ka ngai po po kha. A lungril mitthli a lo tla nawk hlak a ni sawrkar le hin kha. A khaw nawk ngal kha maw, lungsiet a um taluo, ka lungsiet taluo leiin, midanghai khawm ni la, in vawkte a lo hri chang khawma maw. Ama hi vuitu dingin iengtik lai khawma an pei zing hlak a ni ti kha kan hung suklawk ni raw se le, hrilfiena le thu tawite indawnnahai kan hang nei kha mi lo hang ngaithlapek dingin kan hung fiel cheu le. In rengin, all the best. Vawisun hi phal lo takin ka vawkte chu van Jerusalem thara fe ta dingin kan thla ding an ta a, hi sunga hin ka thuna ka vawk chu. Aw, en ta, khawvel rinumna harsatna tuor ta lona hmuna chun hi van Jerusalem thar tieng lo mi lo inlawisan ding an ta. Inpam e, e, pumin tuin ka fe pei a. A harsa a ruolhai ka zuk thlir chun, a ra, a insung a maksanhai ka zuk thlir chun, a ruolhai ka mak ka zuk thlir chun, lungsiet um em em a ni. Vawizan khan natna tuor zo ta loin. Aw, zingkar kan zuk tho chun, a lo thi el ta. Harsa ngoi ngoiin tuhin ka fepui a. En ta, hnuoi ram hi, ruo surna hmun um ta nawna hmuna fe ta nga ta. An hawi pek ta ding dan hi. Aw, a hming khawm Shah Rukh Khan tiin kan phuok a. Tu ruok hin chu aw kan inthla phal naw che. E, a thla hnuoi dei hlim hle chun lo chawl dingin tuhin kei Silo Lalremruot hin kan thla che. Sina chungthua iengkhawm thawpek thei ka nei ta naw a. Hnuoi rinum ram a maksan ding, a sung le kuo a vawkhai, a ruolhai a maksan ding kan tuor thiem naw a. Ni sien la khawm, inṭhe naw thei ni si naw hla siemtuna ti angin. Le tuhin kei Silo